Nandito kami ngayon sa may Barangay Tulingon, Nabas, Aklan, kung saan stranded dito ang mga sasakyan dahil sa aksidente na nangyari. Grabe, daming sasakyan na naantala dahil dito sa aksidente. Yes, online. Ayan o, mga sasakyan, ang daming mga stranded. Grabe. Kaya dapat pag papunta ka ng Kalibo, doon ka dadaan sa Buruanga. Pandan. Saan pa yung exit niyan ba? Saan na yung XFM? Ito na. Paboy. Ay, may ano pa pala dito. Dahan kamo. Galing sa taas at sa kanya. Diyos ko. Ginoo ko. Tanga, dikara nga naaksidente. Paras ko raya ngara, ro natabo is sa iba ngara nga asukal. So, ro nakaabot imaw una, duea ani preno. Preno, raya karang truck nga may karga asukal. Oo, nag-istorya kami ko driver. And then, sa primero nana nga binanggaan, dahil sa primero nana hay naka-overtake pa imaw iya it motor. Dahil ro motor, kon anang diretsuhon, bungguan na, patay gid ro datong motor. So, in-overtake-an na, tapos nakontrol pa nana, nakasueod pa imaw, nagbalik imaw sa anang linya. Ag sa prente nana may mga saeakyan eon. Ag mahinay pa ta ro pagpanaw, gali imaw madasig, siyempre, kargado, ag haron uwa ko preno. Ana man nga binanggaan daw ro puti nga van dikato. Ag ro puti nga van ngara, sa pagbangga, nakatabok siguro sa pihak, may pick-up idto nga itom. Sunggaban. Sunggaban na. Ag sa sunod sa pick-up, may mga nagasunod eon tanan nga mga saeakyan una. May una nga mga Land Cruiser nga bag-o, may SUV una. Ag tapos hay ro mga nagabiyahe ron nga mga van halin sa Caticlan pa-Kalibo. Una ron da karon. So, ro natabo is siyam gid ta sanda tanan, ag daywang ka motor ro inbolbado sa dikarang aksidente. May casualty, Mayor? May mga naninahan, pero uwa kita hambae nga matsa critical, mamatay. Pasaeamat kita makaron hay uwa't namatay. Okay. Uwa't, bukon masyado ro pag-abot sa mga gagong o kon ano, hay uwa't masyado. May nahueog sa banglid, Mayor? Uwa man, uwa man. Ro saeakyan eang nagakabit-kabit to sa may banglid sambilog, o, pero okay eang. Ro anda karon nga mga pasahero hadaea eon sa ospital. Alright. Pero bukon, mga gasgas man siguro, ro anang pahinante it driver hay matsa may lastro dikara, gasgas man lang kuno, ag sa siki. Ro kaya ba na siki ro anda nga lastro? Oo. Sa mga pasahero it van nga unang sinunggaban it karang na truck, Mayor? Matsa uwa man, kasi kon tan-awon ta sa likod man lang hay bukon masyado ro pagbunggo dahil nakabuylo man ro tong van, ag imaw man bumunggo dayon. Matsa uwa man tanan siguro, right. Dahil ro reported man lang hay may taga-Nabas nga aton idto kato, kay Eden Wilsio, imaw ro sa siki ro matsa may masakit, makuan siguro anang igo, ag napadaea imaw sa Kalibo. Oo. Mayor, daya nga area, may mga street lights man ta rikara, no? Mahambae man ta naton iya mahayag ra kada gabii. Raya ro masubo. Dikara madueom dikara, hay daya ngani ro atong ginapangayuan, no? Sa national government, kabuhay eon nga ginapangayuan naton since this is gateway to Boracay, a tourism, yes, tourist zone daya ngara, tourism country, kon katon pa hay daya ro ginaagyan it mga turista, kinahangean kunta nga, yes, oo, ro national government ro magbutang ko, magpa-implementar ko mga iwag. Hay hasta makaron, uwa gid-a ta. Ag ta-o kon nano ro pueos ko Boracay ngara nga ginabue-an naton it nasyonal it mabahoe nga income nga indi naton mabutangan it street light iya dikara ngara, maski solar light. May una sangkurot, idto pa ta sa mga baryo-baryo, but dikara sa mga lugar nga madueom gid ag kinahangean nga may street light, hay mahina ta. Ag kon isalig naton sa barangay, indi ta kasarang ro barangay magmintinar. So, imaw ngani ron nga ro solar light, no, ginagamit naton makaron, dapat anda kunta ra nga ipatigayunon ko national government, since umanon ko, dayang aeagyan is gateway to Boracay Island. So, maron man lang ro akong kinahangeanon naton dikara. Ag umanon ko para sa mga commuter, no, sa mga driver, magdahan kamo pag-abot dikara, kapin pa kon mga kargo kamo, hay magdahan kamo dahil kon kargado gid ta kamo, ro inyong saeakyan hay delikado ta. Secureon ninyo man ninyo ro inyo matuod, ro inyo gid nga mga preno, secureon ta gid ninyo bago kamo mag-umpisa panaog, dikara hinay-hinay eang gid ta inyong obrahon. Para kon in kaso hay indi kita magaya kita sa disgrasya. Euwas man tanan, Mayor, no, do pasahero ato nga van ngara? Oo, okay man ta sanda tanan. Pati mga driver truck. Natural, maski ano matabo, may liability kita dahil ngani nga nakaigo ka, reckless imprudence, o, resulting to damage it mga properties. Di ko sumbagon, may igo kita. O, may anda gid ta kara nga saeabton. But okay eang ron hay natural, pasabton, pero ro pasaeamatan naton kara hay wa't masyado nga, wa't namatay. O, hay sinanang Sa pagbueubanta, Mayor, manga pilang toneladang asukar do karga it rayang truck? Ay, kon mag 300 kilos ra, 300 ra, mag tig-50 ang 300 nga sacks, tig-50, so 15,000, 300, no, times 50. O, 50 kilos ro kuan, so 15,000. Sige. Oo. Kilos, so Patapos eon man, Mayor, no, ro pag-clearing operation, sa pagbueubanta, matapos man ra't mga anong oras? Kon mag-abot ro ana't Megawide nga kuan, maabot ro ana't Megawide nga equipment iya, hay matapos ra kon makuan niya ta imaw ra. Okay. Oo. Mayor, sa uman, imo nga padumdom, not only sa mga commuters, sa babaw ngani sa mga drivers man, especially mga daeagko ngara nga mga saeakyan, Mayor, nga may karga pa gid ngani nga mga mabug-at gid nga mga produkto or kargado gid ngani it mga mabug-at nga bagay? Oo, duyon akon nga ginahambae nga kon kargado kamo, since may una man ngani nga ginakuan man sanda ra, ginatan-aw kon overloading sanda, depende ron kanda. Kon kargado gid ta, kamunuon nakon nga kapin pa kon ro inyong mga karga hay mabug-at nga maparehas ku asukar, tubi, mga makaron, iya dikara, magdahan gid ta kamo. Dahil ngani nga hambae ko kinyo, matarik ta nga mayad ro lugar ngara. Gapaubos kita mga 1 kilometer ta ra nga gapaubos, ngani delikado ta ra kon indi ta ninyo pagtan-awon ro inyo nga preno pirmi. So, maw ro man ta, maski bukon ta nga dikara, kinahangean ro aton nga saeakyan, kada panaw ta ana karon nga ro preno hay check. I-check ta gid ninyo para sigurado. Sige. Oo. Si Nabas Mayor James Solanoy. Mayor James Solanoy. Ang driver anay it truck, no, interview naton. Sir, ikaw ang driver, ano ang nangyari ba? Mamaya na, mamaya na. Oo. Ano ba yan? Ano ba? Saan ba yan? Sa radyo. Mamaya na po, may inaasikaso pa lang po. Sige. Sige. Okay, di patay mo. Pag may inaasikaso pa ko, di mo. Indi imaw, indi imaw. Indi imaw magpa-interview. 11:09 na, mga ka-Pobs. And passable na po yung Tulingon, Nabas. Ito na po. Ano, ka-ano lang, 11:09 ng gabi. Yun na yata, no? Yung mga na-ano, naantalang mga sasakyan. Passable na ba talaga? Passable na nga. Pero Hindi pa daw? Sino nagsenyas na passable na? Passable na, sir? Passable na, sir, pero motor pa lang pinapadaan, sir. Ah, motor pa lang. Oo. Ah, sige, sige.